Mai he maaga ko Liku, Corporal Tafutu Moana, Private Harry Puri Tevi Puleua, Private Laufoli, Private Lukupa, Private Pahumoana, Private Poi Halagi, Private Tamatafisi, Private Tausetuli, Private Tavili, Private Silimaka, Private Silo, Private Sinomouga, Private Tukimata, Private Vilipase, Private Kalikatama, Private Manutagi Tapao, Private Peneholo. Mai he maaga ko Lakepa, Private Fakalagakai, Private Fakauka, Private Fanavai, Private Fatamaka, Private Piesi, Private Pulemoana, Private Tamahetoa, Private Tamataua, Private Sina Tama, Private Ulukita, Private Siueatama. Mai he maaga ko Mutalau, Lance Corporal Sisikefu, Private Falaile, Private Faletogia, Private Fasitaue, Private Gutupulega, Private Makafitu, Private Misikoni, Private Misipauni, Private Mohematagi, Private Pimeleko, Pimeleko, fakamolemole mai, Private Puhotau, Private Tafale, Private Talauta, Private Taulisi, Private Siafa, Private Sipi, Private Togia Hemutu, Private Tomasi, Private Togia Afu, Private Ikihega. Mai he maaga ko Toi, Private Muimatagi, Private Sipi, Private Taulisi. Mai he maaga ko Hikutavake, Sergeant Hemu, Corporal Hipa, Private Gumaka, Private Kaimanu, Private Kulupa, Private Lavini, Private Leotoga, Private Lisipa, Private Pafalani Uka, Private Peni Hipa, Private Pita, Private Pulega Motu, Tagamaka, Private Tafua. Mai he maaga ko Namukulu, Private Taukava Kavalu. Mai he maaga ko Tuapa, Corporal Manetoa, Private Fata, Private Ikito, Private Lagigie, Private Lasitu, Private Lauho, Private Liuulumesi, Private Motutoa, Private Pulegatau, Private Uku, Private Uluaki Alopoisi Tolipili, Private Apelila. Mai he maaga ko Makefu, Private Filitoua, Private Kanatau, Private Laupa, Private Lautagata Misikelepu, Private Masiutama, Private Misihepi, Private Paleko, Private Pule Kanamata, Private Tohovaka, Private Vakatama, Private Tamapeau.